Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì kv́mshì we angcǿngcè rvgø̄ vrv̀m nø gvray yv́ng taqkèní shálv́m mvshǿl pvrá rì lún mvyǿò yv́ng mvyǿò vsvng rì wàìe. Wamø kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Inìnø dvni rø du we gvray dvbù mòngkà Luka lèga 11 tut 29 cì kèní 32 cì yv́ng gø vsvng luksuk rì nø Yesu mvdv̀m cv̄n dø̄ngshì we rvtø̀ taq angmaq nø gvray dvbù mòngkà kaq tá lúnlv́m mvdv̀m Yesu yv́ng taqkèní Yesuí wàò we shálv́m mvshǿl pvrá rì yv́ng mvyǿ we nøt taqkèní Yesu kaq cv̄n dø̄nge wa we mòngkà kaq nøngmaq rø du we tvrà v̄le. Vsvng luksuk rì ang yv́ngø vpaq mv̄nshì ráì dvgvp Yesu tá poshì nø yadø wàe. Ya mvrìng nø mvgvm màshvla we tiq mvrìng íe. Angmaqí nø shálv́m mvshǿl pvrá wa láò we. Í we Yona ang mvshǿl pvrá wa mv-í nìnø dvgá shálv́m mvshǿl pvrá nø angmaq svng tiq long gø mvzílv́m íe. Pàwàlv́m wani Niniwe vsvng rì dvpvt Yona nø shálv́m mvshǿl kadø wa í yá ngì nìnø vsvng angcè pè ngà gø welòng dø tiqdvchá ni ya mvrìng cèrì dvpvt ǿng longe wa nø Yesuí cø̄ nø mòngkà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Yona rvtø̀ yv́ng Niniwe vsvng rì nøt língshì nø gvray mòngkà kaq vtolv́m gvrayí angmaq kaq má nò jejú rì kaq lúnlv́m dvpvt nøt língshìlv́m dvpvt Yonaí wedø dvsháng ngò shǿngǿ do tvrà rì v̄le. Wa kaq nøngmaq jø̀mlè ga yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Yesu kaq cv̄n dø̄ng we vsvng gǿ vrv̀m yv́ng shvngbe nø gvray kaq Yesu kaq vtō mvyǿ we rvtnø Yesuó mòngkà kaq tá mvyǿ we rvtnø cv̄n dø̄ng we vsvng rì nø mv-í wa kà íe. Tiqwan nø Yesu kaq jø̀ngjǿng kv́mshì rvtnø cv̄n dø̄nge angó mòngkà kaq yv́ng mvyǿ rvtnø cv̄n dø̄nge vsvng rì gø v̄le. Tiqwan nø Yesuí wàò mvshǿl pvrá rì kaq yv́ng mvyǿ taq sórí Yesu kaq cv̄n dø̄ng we tvrà rì gø v̄le wa kà íe. Wedø Yesuí wàò we mvshǿl pvrá rì kaq yv́ng mvyǿ taq sórí cv̄n dø̄ng we vsvng rì nø nøt nvrø̀m nøt língshì we tvrà mv-vl nø nøt nvrø̀m taqkèní døngman we tvrà yv́ng mvcv̄n dø̄ng we tvrà íe. Wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø shálv́m mvshǿl pvrá wa we rvtø̀ taq Yesu ang vdè ang gvray vdè angmaq vdòngø høqò tvrà nø nvmbat tiq té vtv̀ng we shálv́m mvshǿl pvrá íe. Wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wemé vsvng luksuk rìí nø angmaqó nøt nvrø̀m yv́ng màvtō rvtnø Yesuí ya mòngkà kaq yadø shø̀n ò tvrà íe. Inìnø Yesu kaq jø̀ngjǿng lú nò rì Yesuó mòngkà kaq lú nò rì nìnø vciq yv́ng shálv́m mvshǿl pvrá rì dø í we tvléshì we jejú rì té we jejú rì gvzá lúnshì we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Jø̀ngjǿng nøngmaq niq vrv́m cúnshì we rvtø̀ yv́ng gø gvray mòngkà nvng cúnshìe, gvrayó dvrá nvng cúnshìe, gvrayó døngman we tvrà yv́ng cúnshìe, Yesu nvng vrá kadvgvp ínìgø cúnshì we vsvng kv́mshì we angcǿng svng rì nø angmaqó dvciq nøt nvrø̀m pvlacè shvngbe yv́ng jejú vtv̀ng lú nò tvrà rì nøngmaq shá lúnshìe. Wemé nø té vtv̀ng we shálv́m mvshǿl pvrá niq vrv́m nøngmaqí lú nò shálv́m mvshǿl pvrá íe. Wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu nvng vrá mvcúnshì we rvtø̀ taq nø shálv́m mvshǿl pvrá mvlú nò tvrà gø íe. Wa kaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Inìnø gvray kaq kv́mshìe. Nvkngø̀m chø̀mrì shvngø̀mré yv́ng nøngmaq v̄le kv́mshìe wa we rvtø̀ taq shvngø̀mré rì gvrayó dvrá nvng gvrayó mòngkà kaq Yesu kaq cv̄n dø̄nge kv́mshìe wa we mvdv̀m tiqkvtkvt nø vsvng kaq cv̄n dø̄ng we tvrà rì gø v̄le. Wamé kaq gø nøngmaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshìe. Yesu mvdv̀m vsvng luksuk rì nø cv̄n dø̄ng we rvtø̀ taq Yesu kaq vtōlv́m dvpvt angó mòngkà kaq tálv́m dvpvt mv-í nø angí waò bv̀nlì rì shálv́m mvshǿl pvrá rì kaq yv́ng mvyǿ taq sórí cv̄n dø̄ng wedø tiqdvchá nøngmaq dvciq yv́ng gø wedø í we vsvng rì gø v̄le. Wamé kaq gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wedø í we rvtø̀ taq nøngmaq nø nøt língshì taq sórí shvngø̀mré vdùng yv́ng vl we nø shvngø̀mré vdùng yv́ng noqshì we nø nøngmaq nø jø̀ngjǿng gvray kaq Yesu kaq kangpè cv̄nshé pè angcè pè vsøm yoq tiq gǿ gvray kaq noqshì we tvrà angó mòngkà kaq vtō we noqshì we tvrà ílv́m dvpvt døngman we tvrà yv́ng noqshì we tvrà ílv́m dvpvt gvrayí nøngmaq kaq ègóshà. Wamé kaq gø dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq oqà.